Yo, ke tame umeak ku pio. Pokok madeak tun asai kayo ne ko di nak bat ko wan ne. Terus dia ada urusan tiba-tiba bisa pi nak pio. Lah, ko pokok madeak uku asai ala kerjo tipeng, uku kebiasaan ne uku gen. Ha. Lah, memang kenyataan ne ko kan. Ko dah asai pegawai awak onor, asai PNS luat ne ko keliak uku penampilan. Bidau tu mito anyo ko madeak dah. Mena cak ku masai hajo biar ade nyo rekaman nu, kecek nu, inbox nu, ku bi screenshot ku. Tapi si memang awei o gi na. Ha. Aja mako anok-anok awak gitu ye nisa aku ko. Memang ku maji asik kulo. Ko memang ko amu ko onor. Dari Sabang sampai Merauke tun namen. Ha. Memang ko kenyataan awei o. Aku tu cuma aku pa onor, amu bi onor bahasa sasa si ko pa PNS na. Lah uku onor kan jadi masalah ngen ko. Uku ala peng ade ku minai minyak ngen ko. Ko bukan madeak tun. Lah mujak kata minai minyak ngen uku, minai minyak ngen uku, tambah madeak ira gino gi. Ha. Mampu ko cak, amu ko cak mampu, bak ko jauh nari gai. Awan ku onor. Cak mangan igu gajai mo juta, cak mangan igu dah. Hoi, patut ada tunjuan ako dah. Au, ah. Aku tak sama ada ako. Tapi ko ami cakri tak mo tak noe yang gulu. Helah, sadi tak kalau gajai nu ko cak cerdik, ko gilo igai karo ko yo. Tapi kenyataan memang awei o. Ko asai amen pesta, rombongan onor-onor ba ko dah. Asai ko de pegawai na. Giliran tun lo sawer ko de bebut nalang mo sawer yo. Doa nu nyanyi melang. Ko de ada panggung na, malak-malak keme das panggung. Oba, oba madeak uku dah nyanyi coa nam, gen. Memang ko cakap nyanyi? Coa nam. Uku dah si urusan o, cakap urusan ngen uku dah. Tiba ba ada manuk masuk madeak uku, memang uku madeak ko, memang uku madeak. Ko pokoknya keliak ku dah awei anggota DPR na ko. Ha, ni ngelinya. Anu orang aja ya. Memang. Tangan sekuat eh. Pak ko jajelin, bisa aku anok. Bah ke manuk ku, anok ku memang ku menyaja yo, anok ku memang ku anok uang aja. Anok selama ipa aja, negara ko ada. Aku madeak cok, sing cok madeak tu ku nana. Pokok inti lau ya ba yo. Amu ko calon ada, uli gawe nada, jibeak ko menoa. Coba ko ada-ada kemadeak ko. Lah, kata madeak uku. Oba, idup nu coa kemajuan, amu kemadeak tun. Ko ba, urusan nu ba, min dole o, jibeak ko ala kayo. Ko akan dole ulo, ko ala mio, maga keme kayo. Uku ala honor gaya ku, do ada ku mamok caci-caci nu. Sasesi, mau kemadeak ada konyung mana, ala, udah popoe ngawi anggota DPR na, ngelinis kuni kuat, deti si besa. Udah celake helm, udah helm, ipu dan ni, lah kawai. Aja ku nari, amen olok ko ba bolon mbuk, cake ku mbuk olon nu ni, ko dewek mbuk. Au ku mbuk lah. Lah bi dah sudah ku mbuk. Sisa si kenyataan, aku berbicara sesuai kenyataan. Dia keliak ku mileak, madeak mileak, keliak ku ijo, madeak ijo. Hanya pakai kehidupan nu. Ha, calon ada, amu calon ada, jibeak kepada kehidupan tun, ni kehidupan nu, bajau nu ba telek kasih banyak tun. Nah, uku kenyataan na uyo, kajo kasih telek. Telek, bajau telek. Kadang bagi dia telek, bajau-bajau ku dewek. Oko ya dah sawai. Jano urusan nu madeak tun, madeak tun do coa nam nyanyi das panggung, madeak tun asai anggota DPR na honor. Jano urusan dengan ko dah, rugai dengan ko coa. Coa si, cuma maksud ku, lo tahu diri ko. Giliran buah nunde keme nyanyi, ko dah honor-honor keme ku tu. Kata nama pun pegawai pun ada honor. Be mak mik tapi das panggung coa nam mege nyanyi. Mabi waktau, bae awak penampilan awak anggota DPR na ko dah. Ada urusan dengan ko dah. Amu ko nyawer benar das panggung dah noi. Ami ko request tahu. Sudah ko. Aji ba amu ko awei cawi ada, jibeak noa. Teko amu ko singgung ko nyengkat. Aku singgung, no, aku singgung. Kata kamanduan keme. Hah? Ko madeak lo. Manuan tu. Ya. Rai no no. Masa nang aja keme, keme bi pasok ke si keme. Inok nganok rai. Nasi ku majea anok ku. Get tau ge anok ku mau tau lan ku. Coa si mau tau lan nu. Awan anok nu, aje anok nu je. Kasi rang anok tun ne. Anok ku ya kata ular ne. Si u gaber. Lah memang. Anok nu mami inok ku, ku coa mami inok ku. Ha. Kita pukulnya. Ku nam, nyela dia mak nyela. Nah, kalau kamu, ha, berani kamu kami ya? Ha? Apa kau gombor-gombor itu? Kau baru sudah kamu tikau. Badan mak kau, bukan kau tu. Ha, aku cuma nak anggota DPR eh. Sebaso tiko, tiko jam tiko sebaso gen ko yo irama no ya. Lah, anok mu sebaso tiga dah. Ha, aku ajar kau anok ku sebaso. Ha, pukul dia nak. Gigit dia. Gigit mak, gigit dia. Dia kau gigit. Apa di binai baga gombau? Pas sangat dia gombau ke manun keme duai yo. Kalau di dua aku tuam. Ha, ko kan anggota DPR, seakan-akan ko dah. Ha, amu ko binai kedua lah. Ha, berapa? Tiba kau di belakang. Ha. Berapa? Ah, coba. Lo kan mak kudu tu. Uya dia batas nya ba udi, ba udi mau unen kui kan. Unen-unen keme ko dah nganu, ko dah matur unen keme na. Anu nun. Batas milik bersama. Ha. Ni lah ko no. Ni ono ko mak kudu tu. Ha. Mak. Bako. Ha, dah. Amu ko cau anggota DPR no, ko dah mau tadi baka bebeli awei anggota DPR no. Kaci uku isai ne si o, coa ku namu ba na. Oh, lalau, udah popuen kerjo anggota DPR, awak onor ko dah omong, senjako, nako. Dah kamu asesi, dah asesi. Pernah tu nyanyi, coa nam mege nyanyi, jadi ketua nyanyi. Oi, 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 oi. Lah, si uku ade sakit, ku radang nien, coa si buliak nyanyi, ba ko coa namen. Wah, kino ku radang, radang nu ye. Ha, balik tuan, balik, geren ade Lesti ne. Do'o tergeser, ha, KDRT ko. Udah, asal maju, anu, ati sina mege, ko bi maju. Anok ku ngajua. Silat dia, Nak. Silat. Silat dia. Silat. Keluarkan jurusmu. Nau tu gilo, nau lain. Mana lagi? Woi, ko anu. Cubo ko mau, ko cubo gilo. Ko mau bubuan dah, bubuan dah kan buah. Ko mau bubuan dah. Bubuan dah kan buah. Cakap ko nak dah. Oh, nak. Layak bodoh ko dah. Ah, pulang ko dulu. Jauh, jauh. Anu, jauh. Apa? Tiba pun bubuan dah dia. Baka mana? Ko mau bubuan lagi gilo. Woi. La ilaha illallah lagi. Wah, jangan, kau siapa? Iyo kami lain ku gilo, indo duit. Woi. Cari aku. Kenyataan awei o. Di Sabang sampai Merauke tun namen. Namen si. Wahyu asal. Asal anggota dewan. Oh, asal. Lah, uku temau si dah. Alau nak pesta temau si noi. Nyantik dah panggung. Oh, gi maju, di Mandara. Oh, iya, iya. Macam mana ada, ada. Ko ba urusan tun titik, urusan tun titik, oh, jibak ko milau urusan tun titik, ah. Dio bukan madak tun, awak bi tuai, ne bi tuai. Ne ba garau milau urusan tun titik? Lah garau uku madak ro, nak keme cak, amen madak kenyataan. Kenyataan. Amen keme madak de coa ne, baru ko. Coa si gi urus, amen coa gi urusan neng itu, oh, coa gi pedak neng itu, coa gi manfaat neng itu. Jibak temado, ah. Agak ade coa ulak ba bilai. Ulak doan mo batam mo tiga, di dua di o, di tetang di o. Coa jungua uku yang bekerja, jungua uku coa amen coa olahraga. Au, olahraga jungua keme harus madak ro ne. Urusan tun titik kalau milau, urusan tun tuai tambah baik, awak bi tuai. Lah si gamnu, kenyataan awei o kan? Cep cep ku temau ko, ko dah asai anggota DPR no kan? Oi, keliak ko, bit balei tun madak ko, atai baes ne. Di nak das panggung o, ngemsi ba jano, bagian baes nyetem ting das panggung, awei o lok ujian ne. Bajau, bajau tun akei nu, sepatu, sepatu tun. Kilak ko madak tun, uku sadar ku diriku memang ku kantoran. Babu, ah. Uku makei bajau tun, jas bajau nu kan? Macam masalah urusan ngen ko kan? Makei sepatu tun, sepatu tun, sepatu nu kan? Oh, terusan ngen ko. Coa kulo ku gi urusan, coa gi urusan ngen uku, coa. Yo ba ko, coa urusan ngen uku. Dah ko ndak tun. Lah, ko di kenyataan ko o. Amen calon ade yo, jibak ko. Asal pacok nak das panggung nyanyi, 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 nyanyi. Doa nyanyi cara doa no, ngomik bae no. Ngomik, ngomik. Mesti tiko lok te nyanyi yo cagen, lok te nyanyi yo cagen karaoke o. Mesti karaoke lengkap ade si lok te. Ade dan band tiko coa ko namen. Musik band coa ko namen dah. Masuk ko DJ musik band. Inti ne ba garau madak tun. Lok tun awei anggota DPR, lok tun asai kayo, lok tun asai pesek, lok tun jano, ba coa gi urusan ne ngen ko ba, garau madak tun. Kan si keme madak dah. Tun madak keme. Anok no, bibi anok no. Memang ngen kuasa si. Ko macam madak ko, kenyataan ne ko awei o, amen ko coa awei o, coa anggota DPR, belagak jijei basa anggota DPR ko. Asik garau. Honor, honor. Calon sesudo yo garau ko. Coa itu salah sudo. Manusio sudo, ah. Au. Ko manusio ko? Uku su'a ku tetanggo ngen ko ba, asai tun kayo ne, asai tun kayo ne. Keme kan melas baik. Asai ba, api nak kuat te ba belek. Kute ne asai ko ba de ba de nio ye ye. Ai, meli oke nak. Keme baca keme lok, sebenar ne tetanggo ngen ko. Kino ku ngen Tuhan, padeak kulo janyak ku ngen Tuhan, woi. Amen bede o ko bi cuan. Bi alau keme. Uku amen ku atin nau mak buye ku nau mak di. Pokok ko dau yo bae dau. Ite jijei base sebaik jibak, gi bago urusan si sebaik tu urusan dolek ko. Hai ba urusan keme gino. Catanan coa berurusan. Lok ko namen, semingau anok nu yo. Lok ko bayar koperasi, ba minjem ngen uku. Oh, ba ko ade bayar, anok ba mok koperasi. Coa anok ba mok koperasi. Coa ke mano lagi? Mok. La ilaha illallah, ko dah. Mok, ko mok kute. Woi, ke balik yo uku. Ulah ko mok koperasi, nyelek ma. La ilaha illallah, ko bi mok koperasi, woi. Manyol ba dalam tu tukang bank. Ba ko padeak. Coa uku melon dah. Ba ko bi bayar bank kulo. Coa uku melon. La ilaha illallah. Jibak ko yo ne. Ajau ne udi duai yo serai. Adik noi ngutai ne derajat ku, bikin dia ngen uku makei kan dah. Hei, be kilak ko. Amen ko memang ko kayo nien, ku caci sawer. Coa mampu. Ko lok sawer. Ngui yo lok caci ajo si lok sawer terus, ah. Dah ko amen tem catam de ko ngecek ni, udah panggung badan udah dia tayu, cam amen catam melei sawer, cas lok melei cas si kulo doko ko cam melei sawer. Coa tun melei sawer ba, tun o awak kemliak ite, amen tun dio, tun o awak kemliak ite, coa tun melei sawer ite dah, miling do'o tiko. Ko no kato ko mok nak koperasi ngasi, nyelek nyeko. Kumu manyol ba dah. Di mana dah? Selek kumu. Coa kumu melon ne. Coa kumu semua koperasi yo. Kelek caci pol ba. Ba lok melek dak. Ko tak ko melui. Koperasi anok. Kelek sapei belah, ko. Indok ku, ah, indok ku, belah. Indok ku alau, ku mau belah. Ah, ko kinyi belah keme ko. Sok kado, nak titik ye, atau ku mendem ko balulu. Ade belah di tu kan. Oh, apa tu belah ku cigo, ayah. Tu anak ko, ko jemua anak? Coa si mak lami nyo, mak, nama dengan mak tu, nak. Murah urusan tu. Tak keme gidong jano, tak keme gidong ade dau caci, ade dau belah, ade dau caci urusan dengan ko kan? Ha? Gata belah keme kemo? Keme gidong dau caci o ba ko dah. Biak riang ne ami coa caci, awei lo matei ne TikTok tak di, awei yo. Makei arak telkung, makei arak do o. Misal ne gen bae, nakei kute arak tasbe o, nakei arak Quran o. Lau, ah. Keme dong sedang cakap, keme dong bahagia. Keme dong dau caci, keme bahagia merasakan ke ade caci o. Mana kopi? Dia mak ko awak titik. Titik mana aja aku. Si memang segi titik, tapi jiwa ne jiwa tuai. Teko. Puluh kulam. Amen keme gidong bahagia, keme dong dau caci, ha. Amen keme caci, mai mati ne, ndak mati ne. Ado tano ne keme caci. Caci rai bae nak Berno. Ado caci. Amen keme caci, keme gai. Amin, keme ala, keme memaji. Au, ya ba unai. Minai hidayah ke Tuhan. Ba unai tu nuye, ya ba. Berno, nang ko TikTok, Ca? Ndak mati nian, ndak mati nian, cako nang. Ku coa ku hidup tipu-tipu halu, coa ku, nyata hidup. Coa si halu, nadeak ye ya. Amen keme ade caci yo model ne, amen coa keme ade caci model ne, ha model yo ya. Ulah keme bi kawat ya. Ansa masalah ngen tun. Awala de sa genjer, di puluh genjer, di on. Hoi, maaf ya. Keme coa keme muk genjer, keme muk ne tekatang. Ngetai ko? Rai bae keliak ku au toge ne. Hoi, hoi, hoi. Dia anok nuntuk umpet ba palua ya be. Bang, kemana ku? Anok ku laang. Keme menang anok ku ba. Bodi dau. Bodi ye 17 juta. Ko kami aku di kuat. Bodi baus 17 juta. Ha. Au. Gino. Dah ku jemua ginjal ku gino mah. Wah, bang, mana mah jual ginjal lu. Bang, boko. Ginjal anok mah kayu ane dah. Wah, coa masalah ke urusan keme. Goro si jenuh anak ginjal. Au, lu ini kupil. Kalau pai ba, yuk mang sakit. Si memang ke, si ginjal ne ade pat. Anok ku pat ginjal nunggu lagi. Ha, cabak ku jemua do. Ko ginjal ade do. Bak lok keme, lok keme jemua ginjal anok-anok ku. Pat ginjal anok ku, jemua ku do coa ade masalah, ade telau gai ginjal. Gak nu. Ha, ginjal nu cuma do. Pot matui ko. Weh, duai si ginjal tu dah kami yo uku dah si ube uku. Hoi, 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 hoi. Uku bikin ngan Tuhan ne. Tuhan. Bina tu ngan Tuhan, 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 Tuhan. Nuan ba ade anok ku peli basi ginjal pat. Ade solusi amen keme ade utang jemua ku ginjal anok ku do. Ha, tinggal telau. Ade utang igai, jemua do igai. Amen ginjal teba, amen ade do idup. Pat o nganggur. Ha, jibeak dah, ha nganggur ke telau ino ke. Telau yo penja. Ha. Penja, penja. Penja kan bak yo, kan bak yo operasi rahim. O ba ku madeak riang, nak ko tuai cangan ko keak ko pane. Ko indok nu, indok nu bi mati. Oi. Ko mideak ba kubuak o. Kino tak ko coa sapi tuai gino gi. Ha. Kasih lah sapi tuai. Udi duai yo. Ko coa ginjal. Alah ba ko belek, amen ko coa ginjal, alah ko mine ginjal ngen tun. Kata si arak kekek, uku manusio kulo, adek noi ginjal ku ah. Manusio model nu nyo, ya Allah ya Tuhanku. Kepada keme ngobrol ngan manusio tegal. Patut coa nyambung ah. Ko manusio. Ge kerja nu. Ge bentuk model yo manusio. Oi, ina, ina, inti lah yo bae gino gi. Urusan keme, urusan keme, ha, urusan bi masing-masing. Kidep, kidep bagak nu mak midep gi keme. Ha. Au tanya si beban kuat. Uku kulo midep ke udi kulo. Makai ye ah. Ko mandun keme nano nak dumai, nano nak unen, nano ba ko mandun keme. Sapu juga genjer cakap menam. Au, coa si keme mandun ko. Udi coa nyelok nadeak, agak awak salah coa lok nadeak yo ba. Cak sesi. Lu itu solusi model o ba. Cak sesi. Lu itu najaran coa tenimo. Cak sesi. Yo nyesi udi o ba atur nak kebiak angku o ba idup udi coa tidak do o coa mapangan. Lihat dia. Anu dia cak mau makaye anu. Uyo unuak ba ko, pe ba lok keme unuak. Sebelum keme munuak pun ba lok do do be ko nunuak keme. Uyo ko angkat kaki kuni jo tanak keme. Coa si tanak. Nano, cipak uyo uyo dah kuala kun yo. Cipak udi alam unen kui gai mindi o. Do o unen masyarakat, coa si unen nu. Lah si nak taris ku cakana madeak ne. Cakana madeak ne do o unen masyarakat, cakana madeak ne sekuni bel o do o bi tercipta, do o ade pacuan ne. Nak di. Asi do o keno taris ku nak di o. Asi gau di mindi jang uyo uci aku belak kulo gau di. Keker dia. Cuyo yo no cak keme iga. Sebelum keme nyali igai bidadara keme lok tebang melim. Ha. Sebelum mata bilai yo terbenam keme lok nyali keme lok alat tebang me angkasa. Angkat kaki ko. Aku cemada halu indok nu yo. Dok lupa indok nu yo. Gilo indok nu yo, kuyuk. Ai, nak ko di asai. Ai, nak no mulo uku pokok ne cak kulo. Cak keme mulo keme ore we. Kulo madau di luar yo. Hah? Jibeak ko tuan nak. Pokok ne kulo madau di. Ko jibeak ko memarah. Percuma ko ngadau, be ko semabuk igo, ai percuma mabik caci. Lo kunyuak. Ko keme di asai nak. Ko madau. Ko dia bak ko dah ati teberati nak ko bi kuai lawai. Lazap ko. Sangai ku pokok ne. Alas ade ku madau di ngen patai Rezi. O coa di patai maham ko dari si binamen ko dari semabuk. Ka akuak ku nadau ku di keno di. Uku da batang e kau ku madaro nabe. Ko si seperti ko alang ngadau lak winyun winyun pio bonyak pio bonyak pio ko semabuk wet gibo ada lala ba ko belek. Ati teberani ko bi kelazap. Ku kemliak be ku semabuk udi je peti ku madau di kila. Aji ba ade seselak keme cak me selak kemliak ko. Mampu idup nu, idup nu ko dia. Ko mulok ko ane nalus ko kinga anak no ko ak. Amat ba ko sabun no. Apa ni kan mesti palang. Kerjakan nak. Bunuh dia. Minyo. Ha, minyo dan anak. Lu udah ngalulu.